16-гӀа урок, 16-гӀа дарс. Иза закат хьокъехь ду. Уггар хьалха закат фарз хилар. Бусулба дин богӀамашах богӀам хилар, и фарз хилар тӀе нисвеш Къуръан чуьра аяташ ду. Царах масех хьахор ду вай, пайхамар хьадис хьахор ду вай. Къуръан чохь Дала закат фарз хилар тӀе нисвеш хьахийна долу аят: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء». Аллахо боху, омар дина ма дацара оцу нахе, адамашка, шайн Ӏибадат цӀена Аллахьан дуьхьа де, цуьнца накъост ца веш, Дела цхьаъ веш, «ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة», ламаш хӀиттеш, закат луш. Закат луш аьлла хӀокхахь и хьахдар, фарзаш юкъахь и хьахдар, цо тӀе нисдо вай Къуръан аятта билгалдеш хилар, цу Къуръан аято закат фарз хилар. И ду шуна нийса хила долу дин боху Дала цу аятехь. Кхечу аятехь: «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Ламаш хӀиттойлаш, закат лойлаш, ваджиб, фарз хилар тӀе нисвеш омар деш боху Дала цигахь. «وأقرضوا الله قرضا حسنا», Аллахьа хаза декхар гӀойла шу Аллахьан боху. То есть дуьнен чохь дика Ӏамал шен кхана лечу къемат динахь Дала шуна цунна дуьхьала дика бекхам бийр бу шу. «وما تقدموا لأنفسكم», аш шайн догӀмашна хьалха даьккхина долу хӀума, то есть дуьнен чохь аш шайн дика дарца кхана лечу къемат дина дӀадиллина долуш долу хӀума, «من خير», аш дина долуш долу дикачунах, «تجدوه عند الله خيرا وأعظم أجرا». Иза эхартахь шаьш динчул дика карор ду шуна, йоккха ял йолуш карор ду шуна боху Дала. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ду закат фарз хилар тӀе нисвеш. И хьадиса Абдуллах ибн Умарс дийцина ду, радияллаху Ӏанхума, Ӏанин Набий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къала, Дела элчано элира: «بني الإسلام على خمس», бусулба дин пхеа богӀам тӀедоьгӀна ду, «على أن يوحد الله», Аллах цхьаъ вара, и хьалхара хьахийна цо, «وإقام الصلاة», ламаш хӀиттари, «وإيتاء الزكاة», закат далари, «وصيام رمضان», мархий бутт кхабари, «والحج», хьаж дари аьлла. Оцу пайхамар хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба дин пхи богӀам, фарз пхи богӀам билгалбечу заман чохь закат далар аьлла билгалдаьккхина ду. ХӀокху хьадисо билгалдоккху вайна закат далар фарз хилар. «فالزكاة أحد أركان الإسلام ومبانيه العظام». И закат далар бусулба дин богӀамашах цхьа богӀам бу, баккхийчу богӀамашах бу иза. «وهي قرينة الصلاة في مواضع كثيرة من كتاب الله عز وجل». Къуръан чохь Аллахо хийлаза ламазций цхьана хоьттина далийна ду иза. Ламаз хӀиттойлаш, закат лойлаш, ламаш лардойлаш, закат лойлаш бохуш, массех меттехьа ламазций цхьана далийна ду закат далар. А ламаз вайна ма хаъара фарз ду. «وقد أجمع المسلمون على فرضيتها إجماعا قطعيا». Массо а бусулбанех, Ӏеламнех однозначно барт хилла закат фарз хилар тӀехь. «فمن أنكر وجوبها مع علمه به», и закатта шега фарз ду хьуна, и закатта ваджиб Дала тӀедиллина ду хьуна бохуш, яъни шен и дойш, яъни, хӀан-хӀа, и дан ма дац аьлла дуьхьал ваьлла волуш волу стаг, «فهو كافر خارج عن الملة», бусулба дин чуьра ара волуш, керстанал ду цо диниг. «خارج عن الإسلام، ومن بخل بها أو انتقص منها شيئا فهو من الظالمين المتعرضين للعقوبة والنكال». Амма, ма-аллара, бӀаьрмацкал еш, то есть скупой хилар бахьана долуш, цо дӀа ца луш и далахь закат, и фарз дуй хууш аьлла, фарз хилар инкарло еш вац иза. Но бӀаьрмиск ву-кх иза. БӀаьрмиск боху массарна хаьа хӀун ду? Жадный ву-кх иза. ТӀаккха я дӀалуш ма ву иза далахь, дӀадала деза а билгалдаьккхина барам ца ло-кх цо дӀа. КӀезиг ло-кх цо иза дӀа. Иза даккхий къиношах къинош деш ву, зуламхо ву иза, Аллахо ша сийсазва, бекхам ба кӀелвечарах ву иза. «وتجب الزكاة في أربعة أشياء», закат диъ хӀумангахь ду, диъ хӀумангахь дала дезаш ду, элира вай, закат. «الأول», царах хьалхарниг, «الخارج من الأرض من الحبوب والثمار», лаьттара хьалаболуш болу стоьмашаххий, буьртигашаххий бу, элира вай. «لقوله عز وجل», Къуръан чохь Дала билгал ма даккхара: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман диллина нах, боху Дала, «أنفقوا من طيبات ما كسبتم», шаьш даьккхинчух, цӀенчух, дикачух сагӀа лойлаш, хӀокхахь лууш долу сагӀа закат ду аьлла Ӏеламнаха. «ومما أخرجنا لكم من الأرض», оцу лаьттах оха шуна хьаладалийтина долчух а лойла аша и закат аьлла. И латтах хьалдаьллачух закат дала дезаш хилар тӀе нисвеш долу аятех аят ду хӀара Къуръан чу. Кхечу аятехь боху: «وآتوا حقه يوم حصاده». Шаьш оцу лаьттара хьалаяьлларг хьалахьийначул тӀаьхьа, хьагулйинчул тӀаьхьа, цунна тӀера сагӀа лойла аша. И закат хьакъ лойла аша цунна. «وأعظم حقوق المال الزكاة». Оцу даьхнегахь, оцу лаьттара хьалдолуш долчу ялтангахь уггар доккха хьакъ иза закат ду. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар боху: «فيما سقت السماء أو كان عثريا العشر». Лаьттара хьалболуш болу и стомма, и буьртигаш кӀа далахь, хӀуъа ялахь, и хьалайолуш йолу и хӀума, нагахь санна стигалара догӀа эгӀаро хьалаялийтина ялахь, ахь хьегна къа а доцуш цу тӀехь, тӀаккха итт дакъа дича, цхьа дакъа дала дезар ду цу тӀера боху. Цунна хьалаӀийтинчул тӀаьхьа ерриге цхьа определённый барам вовшахкхеттачул тӀаьхьа закат дала деза аьлла. Цу тӀера иттолгӀа дакъа бен дала дезаш дац ахьа мисканахьа, я хьанна дала дезаш ду билгалдоккхур ду, иттолгӀа дакъа дӀадала дезаш ду вай. وفيما سقي بالنضح نصف العشر. Къа хьоьгуш ялта кхиийниг вуй, цо итт дакъа дича, иттолгӀа декъа ах бен дала дезар дац боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولا تجب الزكاة فيه حتى يبلغ نصابا وهو خمسة أوسق. И кӀа далахь, и буьртигаш балахь, и хьалболуш болу стомма, ахь просто хьалахьийнийла аьлла догӀуш дац цу тӀера. Иза определённый цхьа количество хила дезаш ду, цунна тӀера хьоьгара закат а дӀадала дезаш ваджиб хила. Иза пхиъ авсукъ олуш долу хӀума, авсукъ боху ду. لقول النبي صلى الله عليه وسلم: ليس في الحب ولا ثمر صدقة حتى يبلغ خمسة أوسق. Пайхамар боху хьадисехь: «Лаьттара хьалболуш болу буьртигехь, стоьмехь закат дӀадалар ваджиб хила тӀедуш ма дац, пхиъ авсукъ и хиллалц, пхиъ авсукъ бараме и кхаччалц», боху. والوسق, и васакъ бохуш дерг, ستون ذراعا بصاع النبي صلى الله عليه وسلم. И васакъ олуш хӀума, цо пхиъ васакъ элира цигахь. Цхьа васакъ, пайхамар каннаш саний дагардича, хуьлуш долу 60 саӀ ю боху. ХӀинца шуна кхета хала хир ду, потому что цигахьа хӀора саӀан чохь мудд ю. СаӀан чохь йиъ мудд ю, а и закат дала барамма 60 саӀ хила езаш ю, цхьа авсакъал, а уьш пхиъ хила езаш ю. То есть математика, ас цундела элира, и закат барамаш им хало ду. Цундела шуна общий результат хиъча тоьар ду аьлла хета суна, и ша дерриге подробно ца дуьйцуш, потому что кхета хала ду, и Ӏилма Ӏамош болчарна оьшуш ду иза, чтобы нахана дӀадуьйцу заманчохь шайна хаа хууш и дийца. Амма шуна цуьнан барам хиъча тоьаш ду. Цуьнан барам хӀун бу? 612 килограммов буьртиг кӀа далахь, ячмень, хьаьжкӀа буьртигаш, любой и буьртиг бохуш долу хӀума, если там 612 килограмм вовшахкхеттехьа, цунна закат даларехь шиъ некъ бу. Хьалхарнаг. ИттолгӀа дакъа дала дезаш ду, нагахь санна ахь къа хьегна доцуш и хьалабаьлла балахь. ДогӀанаш оьхуш, татолаш тӀе оьхуш, я кхин хуьлуш, я кхин хуьлуш. Ахь хьегна къа доцуш и стом хьалабаьлла буй, десятый часть яла езаш вац. Ахь къа хьоьгуш и хьалакхиъна буй, десятый часть ах хилчий волуьйту хьо Дала. Кхетий вай? И ду вай цигахь. И фрукт, овощ, фрукт, овощ цунна отдельно цхьа вон ду. Юха. ولا تجب الزكاة في الفواكه والخضروات. Овощи и фрукты, цу тӀе закат дала дезаш дац боху. Овощи и фрукты юкъара дӀайохуш хьуна. والبطيخ ونحوه, харбузы, пасты, уьш ю, уьш ерриге а они идут под категорию оцу стоьмаш, овощ боху, кӀел йоьду иза. لقول عمر: ليس في الخضروات صدقة. Ӏумар ибн ал-Хаттабас аьлла, хӀара хьадис шена дойшна, пайхамар аьлла долуш ду. Овощ ю, цаьргахьа закат дац аьлла цо. وقال علي, Ӏелас аьлла, тоже халифо: ليس في التفاح وما أشبه صدقة. Ӏаж, и санна йолуш йолу фрукташкахь дац аьлла Ӏелас закат далар. ولأنها ليست بحب ولا ثمر. И ду хьадисе хьагӀийна долуш ду, буьртиг бац иза боху, я цу хьадисе хьагӀийна болуш болу стомма а бац иза боху. Цундела цу кӀел ца догӀу иза боху. Масала, финик. Финик, и саннаг ду. Финик, кхега уьш иза юкъа йохуш ю, амма хӀара яц боху. لكن إذا باعها, делахь бо, ша цунах цхьа дакъа дӀадала дезаш сагӀа хӀама дала ца деза хьа бо, делахь уьш ша шортта Ӏежий беш ю-кх хьа, масалан, я шортта харбуш юш поле бу-кх хьа. И рицкъ хьалахьийна ахь дӀадоьхка цунах хуьлуш долу ахчан тӀера дала деза хьа, нагахь санна закат даллал барам хьа и далахь бо. Нийса стоьман тӀера, а ахчан тӀера дала дезар ду хьа бо. ТӀаккха: وحال الحول على ثمنها ففيه زكاة. Ахчан тӀера луш болу барам, иза ахчан тӀе, иза отдельно хьагӀа а дийр ду вай, цунна ши хӀума гӀо хила дезаш ду. Во-первых, барам вовшахкхетта хила безаш бу, во-вторых, меттах ца долуш ахча лаьттина хила дезаш ду шарахь, чтобы цунна тӀера закат дала фарз ду ала. Кхетий вай? Фарз хила, ши хӀума хила дезаш ду цуьнга. Вай иза хьагӀийниг и хьалхарниг дара оцу диъаннах. Иза лаьттара хьалаболуш болу буьртаки стомми. Бисмилла. الثاني, шозлагӀниг. ШолгӀа хӀума хьанна тӀера дала дезаш ду иза? بهيمة الأنعام, скот, животные, адамаш лелош, домашний животныеш. وهي الإبل, эмкал ю иза, والبقر, бежан ду иза, والغنم, уьстагӀ бу иза, ضأنا كان أو معز, уьстагӀ балахь, газа ялахь, башхула яц, إذا كانت سائمة وأعدت للضرع والنسل وبلغت نصاب. ХӀинца вай ягарйина йолу эмкал, бежан, уьстагӀ, газа царна тӀера маца дала дезаш ду боху, нагахь санна уьш ша нисаб бохуш долчу хӀумане кхаьчна а ялахь, йохка кечъеш а ялахь, хьажал, аренгахь яжош а ялахь, тӀаккха дала дезаш ду хьуна иза. Ахь айхьа хьайн чохь, божал чохь кхиош яц иза. Арахьа, палеш тӀехь яжош ю ахь, эмкалш ялахь, уьстагӀий далахь, уьш йомаш. ТӀаккха узуш ю, ехкар йолуш ю уьш. Кхетий? То в этом случае царна тӀера закат дала дезаш ду боху. وأقل النصاب في الإبل خمس. Эмкалш мел вовшахкхетта хила езаш ю хьан цу тӀера закат дала? Пхи эмкал. Хьан йиъ эмкал ялахь, тӀаккха а ца догӀу хьоьгара боху, пхи эмкал хьан вовшахкхетта закат цу тӀера. وفي البقر ثلاثون, бежнашкахь 30 бежан хьан дацахь, тӀаккха а дала ца деза хьан закат, 29 бежан далахь, ца догӀу хьоьгара закат. 30 бежан хьан вовшахкхеттай, эрийн аренгахь даржа а деш, тӀаьхье йолуш, лелош бежнаш ду-кх уьш, цу тӀера тӀаккха закат дала деза. وفي الغنم أربعون, уьстагӀий хьоьгахь далахь 40 уьстагӀ хьан балахь бен, тӀаккха а дала ца деза закат. 40 уьстагӀ хьан вовшахкхетча бен закат дала дезаш дац хьан. والسائمة هي التي ترعى الكلأ النابت بدون بذر آدمي كل سنة أو أكثر. Аренгахь ешшаг боху, цигахь цуьнан маьӀна хӀун ду боху Ӏеламнаха. Аренгахь ешшаг ю хьуна боху, ахь йоллаттош йоцуш, ахь къахьоьгуш доцуш, аренгахь яжа а ежаш, целый год или шар чохь дукха йолу хан. Ша йолу хан оцу аренгахь еш, или оцу шар чохь йоккхуш йолу хенах дукха йолу, больше, чем полгода арахь яжар еш ю-кх иза. Чтобы оцу бежнах, оцу эмкалах, оцу уьстагӀах я газнах ахьа закат дала. Хьажалаш. Пхи эмкал ю ахь. И пхи эмкал чохь лелош ю ахь. Ара а йоккхуш, йожийча яц уьш. Цу тӀера закат дала ца деза хьан пхи вовшахкхеттехь. 30 бежан ду хьан, и 30 бежан чохь кхобуш ду хьан, ара а долуш, палеш тӀехь лелош дац уьш. ТӀаккха а яла ца еза хьан иза. 40 уьстагӀ, 100 уьстагӀ, 1000 уьстагӀ бу хьан, ара а баьккхина, палеш тӀехь уьш дожийча даций, цу тӀера яла ца еза бу. То есть хьуна ма-моттара ду хьуна, иштта закат ду хьуна, тӀедожийна аьлла цхьа, и аӀрабаш бух кхеттал чӀогӀа хӀума а дац цигахь. Кхераме хӀума. Дац цигахь кхераме хӀума, луш я кӀезиг хӀума ю ахь, дӀаделча хьуна Дала цунна дуьхьал беркат дина сов йоккхуш ю иза. Юха: فإن لم تكن سائمة فلا زكاة فيه. Вай ма-аллара, аренгахь йожийча и яцахь закат, цунна тӀера дала дезаш дац боху вай. إلا أن تكون للتجارة, и бежнаш, и эмкалш, и уьстагӀий, и гезий йохка-эцарна тӀехь ахь лелош яцахь. То есть хьаоьцуш, юхкуш, хьаоьцуш, юхкуш, иштта лелош ю ахь уьш боху, как товар санна. То в этом случае, да. وإن أعدت للتكسب بالبيع والشراء والمناقلة فيها فهي عروض تجارة, тӀаккха-м уьш ша как бизнес санна лоруш ма ю хьан боху. УьстагӀий ду, эмкалш ю аьлла ца хьожуш саг в этом случае. Так как товар хьожуш санна хьожуш саг боху. ТӀаккха в этом случае дала дезар ду цара боху, ахь чу хьийтинехь дала дезар ду, ахь эрна аренга яжийнехь дала дезар ду, башхалла яц тӀаккха боху. إذا بلغت نصاب التجارة, йохк-эцарий закат тӀедожош болчу бараме уьш кхаьчнехь. بنفسها, уьш шаьш кхаьчнехь, أو بضمها إلى تجارة, я хьакхий йохк-эцарций ахь уьш, и цуьнан и мах тӀетоьхча нисделлехь, башхалла яц боху. Шен цуьнан мах, или и церан мах, кхин мах ахь вовшахтоьхнехь, башхалла яц. И закат дала барам хилла тӀера даккха деза сан бу. Нагахь санна йохк-эцар лелош, уьш лелош хилахь. КхозлагӀа дакъа. الذهب والفضة, дешех, детех закат дала дезаш ду. على أي حال كان, муьлххачу хьолахь и деши, дети далахь бу. لقوله تعالى, Къуръан чохь долу аятан тӀе а тевжина: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله. Деши, дети гул а дина, иза Делан некъа тӀехь сагӀина дӀа а ца хьажош болу нах, فبشرهم بعذاب أليم, лазош хила долуш долу Ӏазабца кхаъ баккхахь царна аьлла. Цигахь и гулдеш боху, Делан некъа тӀехь дӀа а ца хьажош, уггар чӀогӀа Делан некъа закат дӀахьажош болу боккха некъ и закат лоруш бу аьлла. ХӀунда Делан некъа тӀехь бохуш дерг оцу закатийн дакъошах цхьа дакъа ду иза. Ша закат уггар доккха хьакъ ду оцу даьхнегахь. Цундела и гулдеш, закат дӀа ца луш болчу нахана лазош долу Ӏазапца кхаъ баккха аьлла Къуръан чохь Дала. Цул тӀаьхьа: والمراد بكنزها عدم إنفاقها في سبيل الله. Делан некъа тӀехь и закат дӀа ца луш хилар ду, уьш гулдар. وأعظم الإنفاق في سبيل الله إنفاقها في الزكاة. Вай ма-аллара, Делан некъа тӀехь и дӀадалар уггар боккха некъ и закат ду аьлла. Кхечу хьадисехь боху Пайхамар, صلى الله عليه وسلم: ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي منها حقها إلا إذا كان يوم القيامة صفحت له صفائح من نار. Дуьнен чохь деши, дети кара а кхочуш, и гулдеш, цунах закат, дала дезаш долу закат дӀа а ца луш, и гулдеш дуьнен чохь ваьхнай боху. Кханалечу къематдийнахь цо и гулдина долуш долу деши чуьйраш деш, цӀенах чуьйраш деш, хьаьж тӀе, бакаш тӀе, букъ тӀе, тӀе а латий, цӀе латур ю цунах боху. Цо ша гулдина долу деши, детица вагор ву и кханалечу къематдийнахь боху. Инзаре доккха Ӏазап ду и цунна хир дерг, Делан некъа тӀехь цо и закат дӀа ца делла дела. والمراد بحقها زكاتها. Даьхни, ахчан дети, деши хьакъ боху, цигахь лууш дерг закат ду боху и дӀадалар. كما تفسره الرواية الثانية. ما من صاحب كنز, деши, дети гулдина волуш волу стаг, لا يؤدي, иза закат дӀа а ца луш цунна, لا يؤدي زكاته, цунна деши закат дӀа а ца луш дети, цунна хир ма ду иза аьлла, кхечу риваятехь хьахийна ду иза. فتجب الزكاة في الذهب والفضة, дешегахь, детегахь ду и закат дала дезаш, سواء كان نقودا, наличный ахча далахь, башхалла яц иза, и деши, дети барам эццал и гӀовш кхеттехь. أو تبرا, я слиткаш яц деши, украшение яц и, слиткаш ю-кх уьш, я слиткаш яц, тӀулг бу-кх хьуна карийна деши, башхалла яц. أو حليا, я украшение ю иза боху. يلبس أو يعار أو غير ذلك. ТӀеюхуш украшение хуьлийла иза, я нахе тӀеюхийта лелош украшение хуьлийла иза, я муьлхха хуьлийла иза, башхалла яц боху. ХӀунда? Цунна далил хӀун ду боху цо: لعموم الأدلة الدالة على وجوب الزكاة فيهما بدون تفصيل. Къаста а ца деш, хӀокхуьнан дац шуна, хӀокхуьнан ду шуна аьлла къаста а ца деш, общий смысл йолуш йолу даьхкина долуш долу хьадисаш кӀел догӀу дела и деши, дети, муьлххачу куьцахь и деши, дети далахь боху. فعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن امرأة أتت النبي, цхьа зуда еара Пайхамар волче боху, صلى الله عليه وسلم. ومعها ابنة لها, шеца уллехь йоӀ йолуш, я карахь, я уллехь йоӀ йолуш, وفي يد ابنتها مسكتان غليظتان من ذهب. Деши, стом, шиъ украшение яра цуьнан шина куьйга тӀехь боху. То есть дуккха деши тӀехь долуш украшение хилла-кх иза. أي سواران غليظتان, стомма шиъ а браслет хилла-кх цунна тӀехь. فقال لها النبي, и шиъ гича Пайхамар элира оцу зудчуьнга, صلى الله عليه وسلم: أتعطين زكاة هذا؟ ХӀокху йоӀ куьйга тӀехь долу оцу шина браслетах закат дӀалуш йий хьо аьлла хаьттира нене. لا, яц ша, элира боху оцу зудчо. قال, Пайхамар аьлла-кх тӀаккха: أيسرك, хьуна хазахетар дуй, хьуна лаьар дуй, أن يسورك الله بهما يوم القيامة سوارين من نار. ЦӀерах ши браслет дина хьайна тӀе йолла лаьар ду хьуна и шиъ Аллахо кханалерча къематдийнахь. Иза ши браслет цӀерах йолуш хьайн шин куьйга тӀехь хилийта лаьар ду хьуна кханалерча къематдийнахь. Кхераяьлла цо элира боху, قال فخلعتهما, сихонца шен куьйга тӀе, и жоӀа куьйга тӀе сихонца хьаехира цо уьш боху кхераяьлла. فألقتهما إلى النبي, пайхамар катоьхна дӀа а елла элира цо, قالت هما لله ولرسوله, هما لله ورسوله. Делий, Делан элчанний кара дӀаелира ша уьш. То есть Делан некъа тӀе дӀахьажа дӀаелира ша уьш, уьш кханалерча къематдийнахь такха и бала ла шегахь ницкъ бац аьлла, цо катоьхна дӀаехира боху шен кочара. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, Ӏайшатах лаьцна дийцина ду, دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم, цхьана дийнахь пайхамар ша волчу чу веара боху Ӏайшас. فرأى في يدي فتخات من ورق. Дети украшение гира шен карахь боху пайхамар цхьана дийнахь чоьхьаваьлча. تعني من فضة. فقال النبي, пайхамар хаьттира боху уьш хӀинца цуьнгахь гича, ما هذا, хӀара хӀун ю хьан карахь гира? فقلت, ас элира, صنعتهن أتزين لك يا رسول الله. Хьуна кечлуш тӀеюху, кечйина дети украшенеш ю-кх уьш, элира боху пайхамар. Бехказа йолуш цо. Пайхамар элира боху, أتؤدين زكاتهن, церан закат луш дуй ахь дӀа аьлла? Оцу украшенешан закат дӀалуш дуй ахь? То есть, кӀезиг хӀума яц цуьнгахь гинарг. Цо и аьлла дай цуьнга, значит, дика йоккха украшени ю и дети. قالت لا, луш ма яц ша, элира боху цо. ТӀаккха пайхамар боху цуьнга, قال هو حسبك من النار. Жоьжахатех хир ю хьуна делахь изза аьлла. Жоьжахатех изза хир ю хьуна, цӀерах бохург ду иза, йогуш. Бисмиллахь. Цундела хӀокху хьадисаша вайн гойтуш дерг, хьайн украшени ялахь, яцахь, деши, дети ахь лелош далахь, цу тӀера закат дала деза. Да, ю Ӏеламнех цхьа йолу мнение, цхьаболу Ӏеламнех мнение ю, для украшения лелош долу деши, дети цу тӀера закат дала ца деза. Но хӀокху хьадисаша ела еза аьлла гойтуш хиларна, хӀокху Усайминас и закат дала деза аьлла мнение тӀехь ву-кх иза. Ела еза аьлла хилча. ولا تجب الزكاة في الذهب حتى يبلغ نصابا. Да, деши тӀера закат дала деза, амма деши дара аьлла дала дезаш дац, иза кӀезиг далахь, деши определённый цхьа бараме кхаьчча бен дала дезаш дац иза. И барам 85 غراما, 85 грамм хилар ду. 85 грамм цӀена деши хьоьгахь гӀовш кхеттехьа, то в этом случае цу тӀера итт дакъа дича, ладогӀалаш мел дала дезаш ду цу тӀера, итт дакъа дича, иттолу декъа тӀера диъолу дакъа бен дала дезаш дац. ХӀинца, масалан, 40 части вай декъча, сороковой части ду-кх цу тӀера луш. ولا تجب الزكاة في الفضة حتى تبلغ نصابا. Дети тӀера дац шуна закат дала дезаш, шен определённый цхьана бараме и кхаччалц боху. وهو, мел ду и дала дезаш дерг дети тӀера. 595 غراما. 595 грамм дети хьан гӀовш кхеттай, тӀаккха бен цу тӀера луш дац ахь. Ахь кийца хӀу хӀуллакх иза? وتجب الزكاة في الأوراق النقدية, наличный ахчан тӀера дала дезаш ду закат, لأنها بدل عن الفضة, дети меттана лош ду иза боху. فتقوم مقامها, оцу дети меттана хӀутту иза тӀаккха. فإذا بلغت نصاب الفضة وجبت فيها الزكاة. Нагахь санна 595 граммов дети эццал хьоьгахь ахча гӀовш кхеттай, считай, что оцу тӀера дуьйна кхидӀа хьоьгахь мел гӀовш кхеташ долу ахча тӀера хьан закат дала дезаш ду. وتجب الزكاة في الذهب والفضة والأوراق النقدية سواء كانت حاضرة عنده أو في ذمم الناس. Нах хийлаза хаттар доккху, ахчам ду сан далахь, сан карахь дац иза, нахе дӀаделла ду сан иза, нахе декхар делла ду сан иза, цу тӀера дала дезий сан иза, цунна жоп ду шуна. Деши тӀера, дети тӀера, налички тӀера закат дала дезаш ду, цунна шен карахь далахь и ахча, я цунна шен долахь долуш далахь, нахе дӀасадекъ ду-кх цо и ахча. ТӀаккха а дала дезаш ду хьуна боху цо и закат. وعلى هذا فتجب الزكاة في الدين الثابت سواء كان قرضا أو ثمن مبيع أو أجرة أو غير ذلك. Башхалла яц боху, закат дала дезаш ду хьуна. Билггала хьан дуй хууш долу нахехь долу декхар тӀера, декхар делла хуьлийла ахь, иза башхалла яц, я товар хуьлийла ахь цуьнга делла, то есть ахь цуьнга машин елла, масалан, трактор елла ахь цуьнга, я ца хаьа со, любой цхьа хӀума елла ахь, товар, который стоит этих денег. Я в аренду елла хӀума ю-кх иза. Нахехь ю-кх иза, хьан карахь, хьан гараж чохь яц, хьан уьйтӀахь яц, наха лелош ю иза, но хьан долахь, твоя собственность ю-кх иза. أو غير ذلك, и йолчу кхиниг цу тӀера дала дезаш ду хьуна боху иза. إذا كان على ملأ باذل فيزكيه مع ماله كل سنة أو يؤخر زكاته حتى يقبضه. Хьо хазяин мел ву цу хӀуман, нехан карахь и елахь а, цу тӀера закат дала деза ахь боху, я хӀора шарахь айхьа луш долчу закатаца цхьаьна лур ду ахь иза боху, я хьайга юхайирзинчул тӀаьхьа, и мацуз ахь цу тӀе ца делла хьаьжа, зарас дӀалур ду ахь хьайна лаахь боху. Масалан, нахега декхар делла, и цунна хьадала йиш ца хуьлуш, шерш девлла, хьайна лаахь, цуьнгахь долуш ша дӀалур ду ахь иза, я и товар хьайга хьадизинчул тӀаьхьа, я и декхар хьайга хьадизинчул тӀаьхьа, мел ца делла хьаьжа дӀадала йиш ю хьан иза боху. ثم يزكيه لكل ما مضى من السنين, дӀа мел дахана долуш ду, ца луш шерш дагар а дина, оцу шершка хьаьжжина тӀера доккхур ду ахь иза боху. То есть, я хьайна лаахь хьайгахь доццушехь дӀало, я хьайга хьадизинчул тӀаьхьа дӀало, но ахь ца луш дисина долу шершкахь дӀало иза боху, и закат. فإن كان على معسر أو مماطل يصعب استخراجه منه فلا زكاة فيه حتى يقبضه، فيزكيه سنة واحدة، سنة قبضه، ولا زكاة عليه فيما قبله من السنين. Вай ма-аллара, и ахча карадийча дӀалур ду цо иза, я цуьнгахь доццушехь дӀалур ду цо иза. ولا تجب الزكاة فيما سوى الذهب والفضة. Деши, дети доцург кхин ма ю еза, еза хӀумаш ю. Имущество. Не имущество, а драгоценность, олий царах. Юха деши, дети йоцург хуьлу кхин мах бохуш хӀумаш. Вот. ХӀокхо боху, لا تجب الزكاة, закат далар ваджиб дац, فيما سوى الذهب والفضة, деши, дети доцург. من المعادن, и драгоценностех, وإن كان أغلى منهما, даже если и хӀума дешенал, детинал еза елахь, тӀаккха дала дезаш дац цунах боху закат. إلا أن يكون للتجارة, и дешалла, деталла еза йолуш ю бохуш йолу и кхин йолу хӀуманаш, йохк-эцар лелош ахь лелош яцахь. Ша как украшение, масалан, алмаз ахь кочу аьлла лелош буй, и кийла балахь, цунна тӀера хьоьга закат доьхуш дац. Как украшение цуьнгахь ца доьху хьоьгара закат. Но и алмаз хьан а оьций, догахь кӀел тӀе хӀума йоккхуш дӀадухкуш бу-кх иза. Вложить плеча балахь, я бухкуш балахь, ахь как товар лелош бу иза бо, то в этом случае цу тӀера дала дезар ду бо. الرابع, диъолниг, ахь закат дала дезаш дерг. Иза مما تجب فيه الزكاة عروض التجارة. Вот хӀинца хӀара ду-кх иза вай дуьйцуш дерг. Йохк-эцаран ахь мел лелош долу хӀуманна тӀера дала дезаш ду иза. وهي كل ما أعده للتكسب, шена цхьа прибыль хилийта лелош йолу хӀума ю иза. والتجارة, йохк-эца, من عقار وحيوان وطعام وشراب وسيارات وغيرها من جميع أصناف المال. Даьхний бохуш, юкъ мел йохуш йолу хӀума ю-кх иза боху. ХӀинца дагар йо цо уьш. Зданеш хуьлийла уьш, ахь сдавать еш, я комнаташ хуьлийла уьш, я квартираш хуьлийла уьш, я домаш хуьлийла уьш, хьайбанаш хуьлийла уьш, ахь йохк-эцар лелош, я даар-малар хуьлийла иза, я машен хуьлийла иза, я муьлхха товар санна йохка-эца луш йолу хӀума юй, или шех прибыль хилийта луш йолу хӀума юй, оцунна тӀера закат дала дезаш ду боху. ХӀара диъолгӀа дакъа. فيقومها كل سنة, хӀора шарахь ша чекхдолу заман чохь, охьа а хиъна, подсчёт йийр ю цо цунна боху. Мел прибыль хилла шена. بما تساوي عند رأس الحول, и долу заман чохь мел дара иза, хӀинца и шо дӀадаьллачул тӀаьхьа мел прибыль хилла, охьахиъна хьожур ву и шена боху. ويخرج ربع عشر قيمتها. И дерриг а ша дагардинчул тӀаьхьа, итт дакъанах декъа а декъна, итталгӀа дакъан четвёртый часть дӀаелчахьана вер ю-кх иза боху. И йохк-эцар тӀера. А? Из прибыли, да. Любой хьуна хуьлуш болчу прибыль ю цу тӀера, ахь ни ша ахчан тӀера, юкъадиллина долу, ахь и цунна леринчул тӀаьхьа хьуна хуьлуш болчу пайдан тӀера, итт дакъа а дой, итталгӀа декъа тӀера четвёртый часть дӀаелчахьана вер ю-кх. Практически хӀумма да дац цига луш дерг. До цхьа миллиардераш буй, царна ду и шортта ахча. Амма гӀехь термез хьа слегка лелаш дар ахчан тӀе луш дерг кхы доккха ахча дац. Хьажла. سواء كان قيمتها بقدر ثمنها الذي اشتراها أو أم بأقل أو أكثر. Цо эц бол мах хуьлийла иза, я цо дӀаюхкар йол мах хуьлийла иза, я цул дукха, я цул кӀезиг баш хуьлу яц бо. ويجب على أهل البقالات والآلات وقطع الغيار وغيرها أن يحصوها إحصاء دقيقا شاملا للصغير والكبير ويخرجوا زكاتها. Масалан, туькнаш йолчара, йохк-эцар лелош болчу наха, запчасть йохкуш болу нах, масалан, машиний. Муьлхха цхьа бизнес лелош болчу нехан, царна тӀехь ду, и хан герга яхча охьа хойшина подсчёт ян. Нис подсчёте хьажа беза уьш бохуш тоба, закатан хьакъ эшса дан. فإن شق عليهم ذلك احتاطوا. Нагахь санна, точно я до копейки подсчёт ян, я лур йош ца хуьлу кхелаз дона, и бухгалтери дона, дӀасакхоьссина йош, кхидерг дош, хала хуьлу кхиза. Киг мезумаш дерг вовш лаьтто, в этом случае бо, наверняка долу хӀума дийр ду цо бо. То есть, 595 ду аьлла хетачохь 600 дийр ду цо. Кхетий шу, то есть, совлур ду-кх цо жимма, точно хилийтар хьара. وأخرجوا ما يكون به براءة ذممهم. Шеко йоцу шайн тӀера даьлла аьлла хеташ долчу кепара тӀера доккхур ду цаьршинна, сов даьккхина боху иза. ولا زكاة فيما أعده الإنسان لحاجته من طعام وشراب وفرش ومسكن وحيوانات وسيارة. Нагахь санна адамо шена лелош хӀума юй, дика ладогӀалаш вежарий, шена лелош хӀума. Йохк-эца лелош яц цо иза, пайда бан лелош яц цо иза. Шена лелош хӀума йоху цо, масалан, даар хуьлийла цо эц, охьадиллина даар ду цунна шена, батте вала, масалан. Малар, хи малар, сок, кхега охьайиллина цо шен, мотт бу цунна эц охьабиллина. Шен чохь Ӏаш квартира ю цунна, масалан. Леладеш уьш етт бу цунна, эмкал ю цунна, газ, уьстагӀ бу цунна шен пайдан лелош, ни йохк-эцар а шена. Машен ю цо хохкуш лелаеш, тӀедухуш духар ду цо. سواء حلي الذهب والفضة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم، سوى حلي الذهب والفضة. Деши дети доцу. Деши дети ахь хьайна лелош далахь, кечлуш лелош далахь, украшение лахь, цу тӀе дала дезаш ду элира вай. И деши дети доцу, кхидолу ахь для себя лелош долчу хӀуманна тӀера закат дала дезаш дац аьлла. Пайхамар хьадис ду цу хьокъехь, саллаллаху алейхи ва саллям. ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة. Бусулба стаган дац шена гӀуллакхана хьош волу шен лайн тӀера закат далар, я шена тӀехууш лелош йолчу верховой животный тӀера закат далар. То есть то, что ты используешь для себя чисто, цхьа прибыльна, йохк-эцарна доцуш, хьайна ахь лелош долчу хӀуманна, цу тӀера закат дала тӀедожийна дац хьуна. ولا تجب الزكاة فيما أعد للأجرة من عقارات وسيارات ونحوها، وإنما تجب في أجرتها إذا كانت نقودا. Масалан, стага сдавать деш 10 квартира ю, 20 квартира ю, масалан. В аренду луш 10, 20, 30 машен ю цуьнгахь. Оцу, цо и в аренду сдавать деш йолу товар дац, цу тӀера дала дезаш дац и закат. Цу тӀера дала дезаш дац боху ду, цунах дала дезаш дац цо иза. То есть, 30 квартира ю, цхьа квартира шо ма-даьлла дӀаяла еза иза. ХӀан-хӀа. 30 машен ю, царах цхьа машен дӀаяла еза аса шо даьлча. ХӀан-хӀа, иштта дац иза. Оцу 30 квартири, я оцу 30 машенах хьаболуш болу ахчанца болу пайданаха, ахчанций дӀадала дезаш ду иза. وإنما تجب في أجرتها إذا كانت نقودا وحال عليها الحول. Вай ма-аллара, и нисаб дӀадаллал ахча вовшах кхеттехь, цу тӀехь шо дуза дуьзнехьа, وبلغت نصابا بنفسها أو بضمها لما عنده من جنسها. Цунах тера долуш долу кхидерг, йохк-эцарна лелош дерг ша дерриг вовшах тӀехь, вовшах кхеттехь башхур яц, вай ма-аллара. Или и машинашах отдельно закат далал вовшах кхетта, квартирашах отдельно закат далал вовшах кхетта, иштта далахь башхур яц иза боху. Цундела и закат бохуш долу хӀума вай ма-аллара оцу диъ хӀуманна тӀера ваджиб долуш ду. Цу тӀехьа вай 16-гӀа урок дӀайили. والحمد لله رب العالمين.